Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Ta balok din por icche aro mui tomai to ilung ikko nuo video lone loi. Video bo start guribar agedi mui tomare hobor dong, mui ekkan nuo jagat icchong, mui anai mui ekko Haryana icchong, mui Delhi huri, thik age? Te ekko jara icche jagat degor tumi, senotte nuo setup degiba, thik age? Bahut busy ilung, somoy no pang, senotte deri oye, but jai hok mui ikke chesta gorim moddhe moddhe tomare video ani dibar. Te tomai tomar hujuli thelo, in the meantime tumi hi guriba, mui je travel vlogs mui guri pang ba hujiye gurong ba okkede hamotte guri pang, sekke mui video banang, se video mui upload guri jang as a part of memory aro experience. Senotte tumi siyaniyo sei thei pariba in the meantime. Jemon nahi TV sele mane advertise eje, je hono jagat ekkan advertise de pare. Te iyan do jane buji advertise no degong mui, but by compulsion mui guronge, seni tumi seba diya in the meantime. Je compulsion nahi mui ama Chakma music video ba onyo music video bisoye update mui tomare hoi dong. Te icche video bot mui review gurim olode Rickshaw Gari. Ibe olode actually Chakma aro Kaubru mixed collaboration gan. Hintu tara title lo ekkana mane mui iye piyong, karon siyot mane Kaubru likkon. Mui request gurim Dangubi Dimpidire mane siyot mane aison aro title lo change guribatte. Karon ibe olode Chakma yo age aro Kaubru mix age, thik age? Senotte direct Kaubru song ona dorkar noi. Chakma Kaubru mix video sik guri hoi dena ole mane dol oi diye mo ijebe. Ganno mor bari monot pocche. Ganno title lo nan olode Rickshaw Gari. Mo ijebe rickshaw gari do noi, karon cycle rickshaw ba auto rickshaw sik guri ami suni di, thik age? Jai hok, tara gari don. Te iyan degilunge mui, ami bekkune degi te olode Agartala bus stand-ot shooting gocchon, thik age? Milebo olode Dangubi Hana Debbarma, te Chakma dress-oi mane tare hub dole sajje, Chakma pinon hadi pinine. Tar poredi Dangu FM Bru, tar video un mane te sangadik guri talented. Tare mui interview liyong, gelle bar Tripura jene je interview liyong ba tar loi mui vlog baneyong, se video un jene tumi no sede tumi aro hujuli gurim, tumi hamakkai gurinei sei pariba. Ei video bo description-ot se video link ani dim, sei pariba. Te te olode hi olo iyot rickshaw wala tin ser jon. Mui travel gorong sangadik gurinei, mui guri pang, mui hobor pang. Ama India jidi jidong sat, auto wala ok, taxi wala ok, train-ottun lami no ta pare mane, "ये चाहिए क्या, रिक्शा चाहिए क्या, गाड़ी चाहिए क्या, होटल चाहिए क्या?" Sik gurinei pijor hon hi laibo. Te iyot tarar aro ona dorkar olo, hintu tara ganno ijebe actor bo, tar mane FM Bru, aro ta loge dijon guro mane tinjon rickshaw wala mile pore pijor hon, te bus-ottun lamibo, jebe nei. Ei sik gurinei tara mane love story bo suru oi diye. Thik age? Te se ganno hoi, gannot hoi mane lyrics anot, "Mui Chakma hoda sigongor, ekka sigode somoy lagibo." Tar poredi moddedi Chakma rap ekkan eje, sen dan buyot bari gom lage mane, el el dan buyot mane Chakma rap, tar poredi se Kaubru, tar mane Riyanget mane bhasha di tara sik guri hon, bari gom lage de ai. Te siyot ekkan scene-ot hoi mane, "Rickshaw-t bojinei tore mui bone jem," bari gom lage. Bekkani gom lage overall puro shooting. Te siyot jebe nahi cameraman, te olode Dangu Krushal Reang, mui ta loi actor oyongoi. Te bari teyo gom mane videography dol oye. Te Chakma dress an initial age. So, tar poredi Kaubru dress, rap gocchon, iPhone-o hoda hoi, buyot shooting gocchon. Thik age? Te overall bekkani milinei mor je bari gom lage. Te najo age, ekkan ikki ikki guri najon. Tar poredi comments mui puri silunge, comments ani o dol guri lagon. Iyot karon Tibire ganunot sangadik gurinei hi hon, reels banan tara mane, Instagram, Facebook sange reels banan, te hiye ekko comment gotton, "Te hono ajol rickshaw loi honna reels banei paribo so?" Te reels banan siye to mane rickshaw lagibo. Te sik gurinei ajar ajar comments gotton, dol dol comments gotton, thik age? Te overall mor bari gom lage, te ganno to tara subtitle seni no don, hintu mui aja gorong ei ganno mane OTT release oye, tar mane Spotify-ot senit mane tumi suni pariba, reels teels banei pariba, thik age? Te overall ama Chakma-un do je North East-ot onyo jadi loi je mix guri thana, te mui Tripura donge sangadik gurinei best example ai, one of the best example. Bekkune mix gurinei than dole guri, especially in the field of, thik age, bidire bidire ingse bijum thei pare, hintu at least mane music industry-t, mane gan, gano iyot mane siddur amar mane bed babona nei, bekkune mix collaboration guri gora jai. Te mui senotte ei gano bari gom lage mor. Te tomare aro iyano hodim, tomar monot age bol, Dangubi Dimpi Chakma, tar sangadik gurinei role. Te nije do iyot te producer bo te, ta hoda to mui bahut diri guri hoi dongor. Te producer bo te, ta concept-ano tar elo mane, thik age, singer bo te, se je mane Tibire bhasha di gan oye, se bhasha se olode Dangubi Dimpi Chakma, tar obo, thik age, se credits-lo do age. Tar pore credits, mane translation je tara gocchon, mane tarare se gidon. Se olode Dangubi Dimpi Chakma, ta loge aro Dangubi Taira Chakma. Te Taira do tar dibe music video agon, tumi hobor po, sun sei pariba tayo, thik age? Te tara iyot dijone contribution don. Tar poredi aro digilunge, aro tomare hoi donge gelle bar mui interview loine loi Dangubi Dimpi di hoide. Mui jage pijor uchong tare, aro pure tor next plan hi age? Sekkene te hoyede, je mane mui music video banebar sang, mane Chakma aro Tibire mane mix collaboration sik gurinei. Te se hisabe mui mone gorong, te mane ta promise chan te gucche amare huye, siyan te fulfill gorlo mane. Se thik mane se dhoroner mane Chakma aro Kaubru mane Tibire miline mix gurine te even ki hote Hindi bhasha ano tara add gucche mane. FM Bru tar siyan special quality age, Hindi gan te bahut ge, ta gan tumi sele hobor pebe hoise, FM Bru official se use mane, thik age? Esi gurinei mane Dangubi Dimpidi te promise an te ragi ama idu bekkun idu, thik age? Te mui aro next time jani mui sujug pange tare mui visit gurim, tar aro next plan age. Ba in the meantime element mui tomare hobor di dim hamakkai gurinei. Tar poredi mui aro ekkan jinis gom peyong ei ganot, siyan olode music gan. Music bari dol peyong mui, mui first time sunilinge Podo Meska, ta nangan doni first time sunotte hintu music gan bari gom lage. Jene ta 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 gore siyot milon ikki guri najon mane bari puro hobar nei. Sacche diya hub dole gurinei, tar poredi FM Bru tar le rap gochche concept. Te siyot credential tumi sele mane bek bak mane Dangu FM Bru eje, hintu siyot hijicche tara jigoi. Actually mane Dangubi Dimpidi ro tar sanghatik contribution age. Te jai hok, behind the scenes ami bekkune hobor pei. Anyway, mui aro request gurim tara mane title lo ekkena change guri dibatte mane, karon Chakma ro bahut iye age de, Chakma Kaubru sikuri ba Kaubru Chakma sikuri collaboration. Ba jiyune ekkan title dine se pare. Te bolok icche review an olode iddur, jani gom video bo gom pele mane tumi ekkena like, comment aro share guri diba. Ar jodi tumi channel ot first time ecche de oi, tomare hujuli gurim diye gurinei channel lokke subscribe guri diba. Karon tumi jani feedback de de oi, mane tumi mor comment gore de oi, sale mor hobor pange je mane mor video bo tomai idu lungel loi, tomai idu gore. Te mor aro mane nuo nuo guri video tomar idu banibar mor iccha gore, aro guribar mone thebo. Tobu mane mui guri dim, tumi honno pele mui je tomare hoj pe dim, tobu mui aja gorong tomare huji dilong. Tumi ekkena mane video bo like, comment, share guri diba, aro parle channel o subscribe guri diba. Te bhei bon lok lak pabi next video, te kom bochno gome thakko. Bye bye, take care.